Alawi, murango wa 26. Kumusikiza Bwana kuna baraka. Bwana akienderera kunena na Musa akiamba, "Musidzitengezere vizuka, hedu kuthimika sanamu za kutsonga, hedu nguzo, hedu mawe na kugaabudu. Mimi ndimi Bwana, Mulungu wenu. Gwirani Sabato zangu, na muhagohe hat'u hangu haeri. Mimi ndimi Bwana. Mukithuwa malagizo gangu na kuzigwira amuri zangu, nindamurehera mvula kwa wakathiwe, ili its'i izhale matunda, na mihi ya mindani izhale ndude. Kusola ngano hedu mere kundagwirana na kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kundagwirana na kulaya. Nanwi mundarya kwa kuha, na kuishi kahi za its'i yenu salama. Nindaihendya yo its'i ikale na dheri, na mundalala, kidza k'ahana andiyemwagosha. Nindausanya maakali kahi za yo its'i, na mahadhui k'amandapiga its'i yenu. Mundainga mahadhui enu, nanwi mundaalaga na mushu. At'u enu atsano mandainga at'u 100, na at'u enu 100 mainge at'u 10,000. Kidza mundaalaga mahadhui enu na mushu. Nindamulola na nimupendhelee, na nimup'e kizhazi. Kidza nindamuhendya mukale anji, na nithimize kilagane changu nanwi. Mundakala munarya zha miaka iriyokira, wakathi mundihozhamboza lutsagani mungize visha. Nindakala hamwenga nanwi, kidza sindamutsukirirwa bule. Nindakwenda hamwenga nanwi, nami nindakala Mulungu wenu, nanwi mundakala at'u angu. Mimi ndimi Bwana Mulungu wenu, niriyemwamboza Misiri, ili musihendwe atumwa kaheri ni Amisiri. Navibanda vifungo zha nira yenu, na nikimuhendya munende hasiho kuzama-zama. Adhabu za kutsamusikiza Bwana. Ela kala k'amundanisikiza na kuzigwira amuri zizi zosi, mukikahala malagizo gangu, na kuitsukirirwa sheria yangu, na kutsavihenda zhosi nirizhomulagiza, na kukibanda kilagane changu, kwa ut'u uwo nindamuhenda vivi. Nindamuhenda mugwirwe ni woga, mugwirwe ni ukongo wa nyere-nyere, na homa zindizomuhenda mukale vipofu, na kuzihenda roho zenu zikale nyonge. Mundalaya bule, kwa kukala mahadhui enu ndo mandiorya. Sindamulola, ili mushindwe ni mahadhui enu. At'u madziomumena mandamuthawala, kidza mundachimbira hatha kala k'amuingwa ni mut'u. Mukikala k'amundanisirikiza, bada ya vivi zhosi, nindamwangiza lau kana fungahe zaidhi, kwa ut'u wa dambi zenu. Nindamuusira ko kudzionya mudzionyako, na nikuhendye ko dzulu mulunguni kukale here chuma, na its'i yenu ikale here ng'andu. Nguvu zenu zindakwenda za bule, its'i yenu k'aindazhala kit'u na mihi yenu k'aindazhala matunda. Mukienderera kunipinga, na mukale k'amundanisikiza, nindamurehera mapigo kana fungahe zaidhi, kulengana na dambi zenu. Nindamurehera nyama a tsakani, na mandamwalagira ana enu, na maangize nyama enu a kufuga, na kumuhendya mukale achache, hatha ngira zenu zikale k'azina at'u. Kala adhabu zizi k'azindamuhendya muniuyire, hatha muenderere kunipinga, mimi nami nindaenderera kumupinga, na nimupige kana fungahe, kwa ut'u wa dambi zenu. Nindamurehera viha nirihize kisasi kwa kubanda kilagane. Mundihochimbirira midzini mwenu, nindamurehera makongo mai, na mungizwe mikononi mwa mahadhui enu. Nindahendya kusikale na chakurya. Ache 10 mandamukandira mukahe kahi za jiko mwenga, na mandayamboza kwa kipimo. Kidza mundarya, ela k'amundakuha bule. Kala vivi nazho k'avindamuhendya munisikize, ela muenderere kunipinga, nindamupinga kwa k'oro zangu, na nimwangize akili kana fungahe, kwa ut'u wa dambi zenu. Mundarya ana enu a kiche na a kilume. Nindabanda-banda hat'u henu ha dzulu, vijaja zhenu zha uvumba, na nikundzumanye nyufu zenu dzulu za sanamu zenu, kidza nimutsukirirwe. Nindahenda midzi yenu ikale magandzo, na hat'u henu haeri hatsamwe. Kidza sindafwahirwa ni sadaka zenu za muruke mudzo. Nindaihenda its'i yenu ikale gandzo, hatha mahadhui enu makalao mumo mangalale. Nindamutsamusa kahi za mataifa, na nimwambozere mushu wangu, nimubibirise. Its'i yenu indanongwa-nongwa, na midzi yenu ikale magandzo. Bai wakathi wosi yo its'i indihokala gandzo, na ninwi kuhirikwa its'i ya maadhui enu, yo its'i indaoya, na kuererwa kwa Sabatoze. Wakathi wosi indihokala ni gandzo, yo its'i indaoya, kuoya iriko k'ayoyere wakathi wa miaka yenu ya Sabato, murihokala mukikala mumo. Ao a kwenu mandiokala madzasala, ndahenda mioyo yao ingirwe ni woga zhomu kahi za its'i ya maadhui ao, ili machimbire kwa kusikira sauthi ya kodza rifuswaro. Mandachimbira here maingwao na mushu, nao mandagwa idzaho k'amathuwiwa ni mut'u. Mandagwererana here maingwao na mushu, idzaho k'amaingwa ni mut'u. K'amandadima kudzihehera mbere za maadhui ao. Mundangamika kahi za mataifa na its'i ya maadhui enu indamumiza. At'u a kwenu mandiokala madzasala kahi za its'i ya maadhui enu, mandagoma kwa ut'u wa dambi zao, na dambi za akare ao. Ela makinena lwazu makosa gao na ga akare ao, ga kunikenga na kunipinga, garigonihenda nienderere kuapinga hatha niahirike its'i ya maadhui ao. Bai mioyo yao mikomu indihotserezwa na kukubali adhabu ya uthiriri wao mariwouhenda. Nindakikumbukira kilagane changu na Jakobu, na Isaka, na Burahemu, na niikumbukire yo its'i. Kwani mandaichimbira yo its'i, na yo its'i indakala gandzo. Wakathi mandihokala k'amamo, yo its'i indafwahirwa ni Sabatoze. Mandakubali adhabu ya uthiriri wao mariwouhenda, kwa kukala makahala sheria zangu, na kutsukirirwa malagizo gangu. Ela hatha hamwenga na gago gosi, mandihokala kahi za its'i ya maadhui ao, mimi sindaatsuha bule, hedu kuatsukirirwa, hatha vinihende nianonge-nonge kamare, na nibande kilagane changu nao. Mimi ndimi Bwana Mulungu wenu. Ela nindakikumbukira kilagane changu na akare ao, nirioamboza Misiri kuno mataifa ganalola, ili nikale Mulungu wao. Mimi ndimi Bwana." Zizi ndo amuri, sheria na malagizo arigo Bwana wagalazha kwa Aiziraeli ko murima wa Sinai kukirira kwa Musa. Ni hayo tu.